ओ बाबू शा, ओ साहब। हाँ, कहियो बा साहब, कई काम है आपके? ए, मु यूँ कूँ साहब, ई सुनाव का फार्म याज मली रिया कई सरपंच के बले? हाँ बा साहब, याज मली रिया है सरपंच के फार्म का आवेदन। एक फार्म मने दीजो देखो सरपंच को। कण के नाम ती सही रो है फार्म? अरे साहब, या पासे उबी नी, अण के नाम ती सही रो है, मिश्री देवी के नाम ती। या भरी री है सरपंच को फार्म। अच्छा, ये आपके कई लागे ने आप अणे कई लागो सा? सा, या मारी पाइप है ने मु अण को हेडपंप हूँ, ने अण के नाम ती फार्म सही रो मखे। अरे बा साहब, थाईं इंग्लिश नी आवे तो इंग्लिश में जवाब देणो जरूरी थोड़ी है कई। अरे, पाइप ने हेडपंप नी के, वाइफ ने हस्बैंड के। हाँ, तो या बताओ मिश्री देवी जी, क्या तक भणी तका थी? ओ, या तो भणी कोनी, अंगूठा टेक है या तो। बा साहब, जण के नाम ती उम्मीदवार, वणे बोलवा दो। थी पासे जाओ, वणे आगे मोकलो। ए, शंभूड़ा की बाई, आगे ही जा आगे। काओ बाई, क्या तक भणी तका थी? मु के? मु दफोर तक भणी तकी। मारो मतलब है बाई, कतरी किताब भणी थू? ओ, मु तो एक साल भणवा गई थी खाली ने, फिर मां बाई के, मां भाई वई गयो तो जो वई राखणो पड़तो ने, पसे वां दिवाली के टाइम पे मां गोबर को एकटो हो गयो तो साणा थेपणा पड़ता, तो मु तो बंद वई, देखो। और हाँ, थाके घर में शौचालय है के कोनी? काओ सा, कई मु शौचालय को उपयोग करूँ काओ? मु तो जैसे कमाड़ खोलू ना, मु तो पगलिया ना गया है मारे। मांके ओटला पे पगलिया, ऐसा पगलिया में ओ मारा बा, मु तो साड़ी को पल्लो लेने 2 दिन में बाहर जाऊं, देखो। मारा बा, अन्नदाता देखो, कड़े खिवाड़ता नी आवे, दानी तो असाज है, देखो। हाँ तो बाई, सरपंच वणवा को आपको मेन उद्देश्य कई है सो? ओ सा, मांके ए सोमासा में कांदा घणा व्या, तो 8 लाख का कांदा वेस्या माने, देखो, थक कहने खीजो मत थी, 8 लाख का कांदा वेस्या माने, तो मारे शंभूड़ा भाई जी के कि तो घणा रुपया है, अने मैं तो सरपंच बनी जाऊंगा, ने पूरा गांव का की लेटरिंग, ने पूरा गांव का गांव खाई जाऊंगा आपी। अरे अणी बले मैं तो सरपंच बनना सही रहा। या शंभूड़ा की बाई मरागा यार, कशी बात क्या केनी चाहिए ने, नास अक्कल कोनी नास। थारे पति को नाम बताओ नी मिश्री देवी जी। अरे साहब, आपणे गामड़ा में के लोग को नाम ले कई, मो तो नी लो, मो तो कोनी, हरम आवे। मारे शंभूड़ा भाई जी ती पूछी लेना नाम। देखो, थी सरपंच का उम्मीदवार है, अगर सरपंच वनी गया तो नरी जगह थाई थाकी पहचान बताणी पड़ेगा, थाके पति को नाम लेणो पड़ेगा, अणी बले थीज बताओगा। ओ ठीक है साहब, थी की रा है तो आई देखो, आई मारे कान में कई है ई? हाँ बाई, कान में तो थाके मोती है। और अणा मोती को कलर कई है सा? हाँ बाई, अणा को कलर लाल है। हाँ, तो पूरो ही मारा पति ने शंभूड़ा के भाई जी को नाम है सा। अच्छा बाई, हाँ, मोतीलाल, मोतीलाल नाम है थाके पति को। हाँ सा, मी जने नाम थोड़ा लांगा मैं घर वाला को, वो तो थाने कई दियो जो मन्ने बता दी थाने। ठीक है बाई, थी जई सको, फार्म बारे बाबू बैठो है मांके कार्यालय को आदमी, वो आपे फार्म दे देगा। आपकी जानकारी मैंने भर ली है यहाँ, जाओ अब आप।